Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e viliaga lahi he motu ne kua fakamaopoopo tuai ke lata mo e tau nofoa ke 16, ne kua fifili ki ai e tau tagata he motu he aho Faiumu kua mole. Ko e fifiliaga he tau nofoa nei, ono ke lata mo e tau ekepule ne nonofo ke he tau nofoa motu, kua kitia ki ai kua lahi foki e mahuiga. Ko ia ne mua atu e lahi he tau numela vili, ko e patu fuata ko Robert BJ Rex, ne moua e ia 561 e vili. Ko e tū atu fakamua la ia nei haana ke he vili he tau viliaga nei, ti kitia ki ai kua mua atu e tokologa he tau tagata ne fifili haana higoa. Lahi e mafanatia haaku a loto mo e fiafia, ha kua pihia e falanaki mai e ha tautolu a tau tagata Niue ke he haaku a higoa, ko au he matua taane, ti fiafia lahi au, kua pihia e manako he tau tagata. Ia, fakaaue lahi mo e, ia, ofo foki ni au, ka e haaku a loto kua he manamanatu ki ai, kua tuku foki ni au e haaku a tau gahua ke lata mo e fenoga nei haaku, kua tuku hake e lima haaku ke taute. Ko ia foki ko e taha tagata foou ne tū atu ai ki loto ko Moira Enetama mai he maaga ko Lakepa. Ne lahi foki haana tau vili ti moua e ia 507 e vili. Ko ia ke toluaki ko e taha ekepule he nofoa motu, ko ia foki ne lali ke hoko atu ke he tau viliaga kua mole ka nākai kautū. Ko e viliaga nei, ko e tagata ke toluaki ko Birtha Lisimoni Togahai, ne moua e ia 358 e tau vili. Ko lautolu ne lalafi atu ke he tau nofoa ekepule motu, ko lautolu ia ko Emani Fakaotimanava-Lui, ko Sonya Talagi mo Sinahemana Hekau. Nākai foou a lautolu ke he tau nofoa motu, kua liliu tuai a lautolu he magaaho nei ke eke mo tau ekepule motu. Fiafia lahi he magaaho nei ke kitia. Ia. Ka onoono a tautolu ke he common roll, e tau nofoa motu ha, ae. Kua mitaki a ia he tau, ha kua tokologa pihia a lautolu, e tau tagata lotomatala ne kua manako ke fai talahauaga, ke he puhala ke uta ke kautū a tautolu. So I think that's very good. Ko e tau ekepule he tau maaga, kua tumau ni ha lautolu a tau manako ke liuaki ha lautolu a tau ekepule ne nonofo tuai ke he tau nofoa maaga. Ka e ua e maaga ne fakafoou ha lautolu a tau ekepule, ko e maaga ko Avatele, mo e maaga ko Tamakautoga. Ne kua kautū a Hetututama Speedo Hetutu, ke eke a ia mo ekepule foou he maaga ko Avatele, ti fakaoti e gahua he ekepule tuai ko Poimamao Pita Vakanofiti. Ko e maaga ko Tamakautoga, tokotolu a lautolu ne kua totoko atu ke he nofoa he maaga, tokoua a laua e tau ekepule tuai ko Peter Andrew Funaki, 16 haana vili, mo ia ne nofo ke he nofoa he tau tau kua mole, ko Ricky Muiaki Makani, 23 haana vili, ka e kua fakaoti foki haana kotofa ke he vili nei. Ko e ekepule foou he maaga ko Tamakautoga, ko Hikitogia Puheke, kua eke a ia mo ekepule ha Tamakautoga ke he 28 haana vili. Ko e vagahau mo e leo he tau tagata. Ti kua lahi e logona, he o mai he hala, ha lautolu a tau manako. Ti fiafia lahi au ke fakatū haaku higoa. Maeke ke tā atu ha lautolu a tau manatu, mo e ha lautolu a tau leo, ki loto he fakatufono mo e Fono Ekepule. Ko e heigoa e leo he tau tagata ne logona e koe? Ko e leo he tau tagata ne logona, ha kua manako ke he hikiaga, manako ke fai hikiaga. Ti uta he tua ke he tau puhala ne gahua ai. Ono e tau a nei, ne tū ai au ko e takitaki maaga, chairman of the village council he lata mo e ha mautolu a maaga. Lahi e tau gahua, gahua auloa mo e haaku a maaga, mo e lahi e fanogonogo atu haaku ki a lautolu, mo e ha lautolu a tau manatu. Ti tuga ni mo e mailoga au ti mautolu, e tau manako ke hikiaga, ke kitia taha monuina mai ha mautolu a maaga. Ko e vili nai foki kua kitia ki ai, kua hokulo mo e malolō e tau manatu fakakite he tau tagata. Ko e nofoa maaga ha Alofi Toga ne nofo ki ai e matua Palemia ko Dalton Tagelagi, ke he tolu e tau tau kua mole ki tua, ti tokologa ne nākai amanaki ke tū tata e tau vili ke he haana vili. Ka e ko e fuata ko Alana Fiafia Rex, kua tata lahi haana tau numela vili ke he nofoa ia. Ko e pō Faiumu kua mole tokologa ne ofo he kitia ko e 111 e vili ha Dalton, ka e 110 ha Fiafia Rex. Ko e tau numela kua fa kitia ke he tau maaga ikiiki, ka e uka ke kitia ke he tau maaga lalahi, tuga Alofi Toga ne mua atu e tokologa he tau tagata vili. Ko e viliaga nei foki ne kua mua atu e tokologa he tau ekepule fifine, ne kua hohoko atu ki loto he Fono Ekepule. Tokofā a lautolu ne hohoko atu ke he tau nofoa motu, ka e tokotolu a lautolu ne kua tutū ke he tau nofoa maaga. Ko Rhonda Tiakia, mai he maaga ko Lakepa, Florence Melekitama, mai he maaga ko Mutalau, mo Mona Ainuu, he maaga ko Tuapa. Ko Moira Enetama, Birtha Lisimoni Togahai, mo Sonya Talagi, mo Sina Hekau, ko lautolu e tau ekepule fifine ia ne kua hohoko atu ki loto he Fono Ekepule. Ko ia taha ne iloa lahi e tau fakaholoaga pehē nai, ko e matua fifine ko O'Love Jacobsen, kua nākai hoko atu a ia ke he viliaga nei he tau ekepule. Ko e haaku a kitekite ki ai, ko e tū haaku he Fono Ekepule is for everyone. Ma e tau tagata oti, ko e tau tagata, tagata taane, tagata fifine. Ai ni pehē na ia, ko e fifine au, ti taute fakamahao na au he tau mena ke lata mo e tau fifine. Nākai. Kua kumi tei ekepule ia he matafua. Ti liga katu ne he vao ki tua he foou maka. Ha ko e ha, nai galo. Loto matala e tau tagata ha tautolu. Ai fa vagahau ka ha e tau gutu ha lautolu. Ka to vagahau e matapene he tau magaaho ka hoko mai e tau viliaga. Ki a au ka ha, that's a reflection of how women behave. Ke kitia e lautolu, you need to stand united. Ne mailoga ai foki he viliaga nai a lautolu e tau mamatua ne momotua, kua mamalu e Fono Ekepule mo e lilifu nei, ti nākai kautū e tokologa ia lautolu ke he viliaga he tau nofoa motu, ko Crossley Tatui, ko e matua ko O'Love Jacobsen, mo e matua ko Billy Talagi, kua nākai hohoko atu a lautolu ki loto ke he viliaga nai. Vagahau a lautolu he tau magaaho ia, tuku e higoa haaku ko e fifine. Hoko mai tuai ke he magahala nei, kitia e lautolu, manako tei ke he taha atuhau tagata foou, loto matala foou, lata tei ka ha ke hoko mai e magaaho ia ke fakatoitoi. Ti totou e au e tau mena ia, mo e mailoga e au, ha e tau pule gahua haaku kua vagahau mai ki a au, lata tei he nai a mavehe. Hau ke okioki. Mai he falu a tau kitekiteaga pehē nai, tokoua a laua e tau ekepule ne kua pisi e tau higoa ke he nonofoaga he tau nofoa motu. Ko laua ko O'Love Jacobsen, ne mua atu foki haana nofo ke he nofoa motu, liga ko ia ni kua mua atu e loga he kautū he tau magaaho vili ka vili ke he tau nofoa motu. Pihia foki e matua ko Terry Coe, ko e papālagi nofo mai ke he motu, ko ia ne kua leva lahi e nofo haana ki loto he tau nofoa motu, nākai kautū foki a ia ke he viliaga nai he tau ekepule. Tau fakamonuina atu ki a lautolu e tau mamatua ne kua okioki mai ke he tau nofoa he Fono Ekepule, ke mafola ha lautolu a tau amanakiaga mo e tau magafaoa. Pihia ni ki a lautolu ne kua hohoko atu ki loto he Fono Ekepule, amaamanaki ke kitia a lautolu, kua fakahoko ai e fono fakamua ke he aho 13 he mahina nei ha Me. Fakamua to fakaoti e tau vala tala nei ha tautolu, fakalilifu atu ke he tau magafaoa ne kua hoko ki ai e tau loto momoko, magafaoa ha Iapeta Poihega he maaga ko Makefu, ti pihia foki mo e magafaoa ha Fakahula Funaki he maaga ko Tamakautoga, liogi ke fakatumau e fakaalofa he Atua ke he tau magaaho fakatutuku nei, ne kua ha ha i ai ki ai e tau magafaoa nā ne ua. Pehē na ni ha tautolu a tau vala tala tutupu ne kua maeke ke fakapuloa atu he afiafi nei, kia monuina e tau amanakiaga oti, ti fakaalofa mai e Matua he lagi e tau moui, nonofo ā kia monuina e pō.